Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di saya, Irfan Bre. Dan saya Lukman Bro. Nah, kami ni berada di tempat lamo tu lah deh. Di Jalan Baru Desa Kelampadu. Benar, benar, benar. Cuma seorang ini kami lain. Yang kemarin-kemarin tu untuk memperkenalke jalan baru kami ni bae. Nah, iyo. Nah, dang ini kami nak buat video ngevlog bareng cewek. Kami nak mencari dulu ceweknyo tu dah. Iyo. Tapi dak tahu ceweknyo berapa meter lah dapat tu kan, dak tahu kami. Nah, pokoknya dicari. Akor. Ya, sapo bae kan ceweknyo dak dikenal. Iya, sip. Nah, guys, kami ni lah ketemu ceweknyo deh. Iyo, lah sekitar 200 meter lebih lah kira-kira dapat ceweknyo tu kan. Nah, tapi di pinggir jalan tu lah agak dekat jugo kan. Iyo. Agak pinggir langsung bae tubuh temui ceweknyo nah. Lagi ngapo cewek itu? Ya, halo, assalamualaikum. Halo. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini ceweknyo nah, lagi ngapo ini? Lagi duduk be. Oh, lagi duduk be. Kalau wong tahu men kamu lagi duduk. Kan? Ya, kalau be dak tahu. Apa? Kalau be dak tahu. Oh, dak tahu ngapo. Ini ngevlog bareng eh. Iya, kan? Ya, dak apa-apa kan tubuh masuk di YouTube kan? Iya, dak apa-apa. Ya, lagi tonton YouTube-nyo tu. YouTube dah. Irfan Bre. Ya, ini. Ah, dak katik kau eh. Ini, payo muko yang belakang ni ngapo dak jingokan? Agak ngadep sini be. Ngadep kamera dak kira. Cak dak be, jangan nak malu-malu. Biasa be. Cak idak bae nah. Kami masih di Jalan Baru, guys. Jalan Baru tibo yang kami ngevlog asalnyo eh. Benar, benar, benar. Tapi ini kami ngevlog bareng cewek, no kan cewek-ceweknyo dah. Nah, dak apa-apa lah. Malu caknya dia ni. Nah, malu ya. Ai. Apa kau di sini ni? Iya, dak katik, saya inilah kami. Oh, mak bawa buku tadi? Belajar. Oh. Kenapa dak belajar di rumah be? Sinyal. Oh, katik sinyal. Sinyal. Makonyo beli HP tu. Jangan yang kentang deh. Iya, beli HP tu langsung ada sinyalnyo supaya ada. Cak, cak Bukan deh HP-nyo. Cak si, iya, Maria kan, beli HP langsung sinyal dibeli. Iya, beli sinyal ngaji 100.000 sinyalnyo deh. Jangan beli HP katik sinyal. Weh, yelah nian. Nah, agak pegal juga tangan aku ni. Ya, pegal juga ngevlog bareng kamu ni deh. Oi, BTW, namanya siapa? Aku Yanti. Yang sikoknya? Itu ya? Nita. Oh, Nita. Oh, kalau aku lah kenal dengan kamu ni deh. Oh. Iyo. Lah mana ketemu kalau yang ini jarang nian. Tubuh wong asing, wong rantauan tubuh sini. Baru sudah lockdown dio ni. Lockdown-nyo di mano situ lockdown? Sirkuit Amerika lockdown. Nah, di Amerika lockdown-nya. Payo yang belakang ini jangan Cak dak bae, malu-malu Nah, jangan malu-malu cak itu. Kawan galo ni deh. Iya, kawan galo. Tubuh di ngevlog ni nah. Hai. Oi, banyaknya motor liwat oh. Jadi, adik-adik tadi berasal dari Belelo eh? Ah, dari Belelo. Belelo eh? Oh, dari Belelo. Bukan dari Kemambang, ah, dari Kemambang. Halo. Tubuh tu dusun dia. Kami dusun Kelampadu. Kelampadu City gitu. Nah, Kelampadu. Jalan barunyo rame pengunjung. Yang kami ngevlog asalnyo, eh. Eh, bukan main. Wong traktor kan ini, eh. Untung tidak nombok-nombok dia. Ah, untung tidak nombok, nyampak ke kolam ya kan. Iya, benar, benar. Kambang iwak. Hai. Katik be piranha. Nah, piranhanya ndak katik, belum di apa? Belum diisi kan? Nah, belum diisi. Ada iwak gurame, iwak patin. Patin. Men nak mancing itu jangan. Tangkap uang tubuh. Tangkap uang. Buang sedikit. Tebuang tubuh, bahayo itu kan. Nampaknyo ini ni lah banyak jugo motor-motor ini kan. No, motor lagi liwat. Payo yang sikoknyo ni ngapo cak dendak ni? Ini kelas berapa sekolah? Kelas 11. Sebelah mana? Sekolah di mana? Sekolah di Desa Merantau. Yang ini sebelah sini, siapa tadi namanya? Siapa? Marpuah. Hai, siapa? Rasaku Markona tadi. Ah, Markona. Oh, iya ku Marpuah ni. Kira Markona ni kan. Markona ni kan. Oh, is. Oi, pegel tangan aku nah. Sakit nah tangan aku nah. Tangan dua dulu jadi kan. Nah. Ai. Udah ganti dulu. Hah? Ganti dulu. Kami dulu kan lom lamo baca ya. Diam, budak ini mak diam galo, dak lemak tubuh. Tahu kito ngevlog tu ibarat ngomong bareng-bareng lah. Kemarin dia ada ngomong, dak lemak, dope dak lemak. Nah, jadi itu istilahnya tu. Eh, dah itu tu ngomong, dia ngomong jugo kan. Benar, benar, benar. Tapi dak galak ngomong budak ini. Ngapa pendiam? Katanya malu ni. Malu. Oh, jangan malu masuk kamera ya. Ya, kan? Banggalah dikit. Nah, bangga dikit tubuh, biar pede tubuh masuk kamera ya dak? Cak mano lah diam? Nak tutup? Sikidau. Nah, dah sekian bae, guys. Ya. Vlog bareng cewek-cewek yang lagi duduk di pinggir jalan ini deh. Oke. Ya, kami akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, guys. Sampai di video selanjutnya.